Teo, mama khe phai mi role, ma bol. Bera na chra ro bol thung mo nai tum na. Nuna bol le thung de. Thung ya, sa sa thung ro. Time pass. O bende berai berai le thung ya ba. Amno. Tini mai role cha ha de. Sa jan le cha yo ko ta se ba jan su phayo. Phayo ti ku ya jang bai khum ya. Amno ko. Nule matang Kaubru lai se mai khom le ko, brekhe Kaubru brekhe snong lami no ba. Kaubru mai se, Bangla spau tha. Bangla kau mai ya? Sa sa mai yo. Kena ro no ro le, no le sara Kaubru sapai to. Sara Kaubru sapai yo. No ni matang kau le sayang tha ne. Akon chinai kong ke ba sa phok ma ke ne. Sara Kaubru sa tha khe no le. Kaubru sa tha lo se. Okay. Khe no le matang. Chamo rao ma role chini Bru di sing thana na le. Bermai se, se ha bai se. Ka ya san tho sap tao se. Sapta nim sa nang bermai no le. Se ha tui le na tho. Sapta Tini pho se. Bermai aja ha, thamso sikon pho damruk mo komi ar pho aja ha mala ha. Mai mai thau ya. No ko. Khe thau mui la cha cha. Ako aja ha tui khe nukha talha sere thau thau la. Khe thau la ja cha yen se hano le. Cha ye cha ye no ha. Sara bermai tui. Bermai bisi cha na. Pura matang ding tha na no khe. Bru ding khe na. Abo no. Ha, thungnai khe thungde kama khe no pho. Nau, nung pho bol le thung na, sasu le. Sasu ma thung na. Khe nung le kam rao le, khe harong ni kam le rung ma, hu ni kam le rung phi. Oi, koi harong le khe skhiya. Taklai pho hu numa khiyo. Hu de khe. Hu lek mak ma ja mana rao, hu ni je kaimo lek ma ja ma ja rung phi na la bo, hu ni tomle kai mthai sosa, drama im kon da ding ar pho no. Kai ho kai rung o. Okay, bembla bo no ha. Khaplo, mthai, ma khni rao bo no ha. Pho no hu rung ne.